МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, Расул дуниялалде вачӀараб шагьру. БачӀараб батаги баркат-рахӀматгун, ХӀабиб вокьанщиназ кӀодо гьабизе. Диналъул агьлуялъ мажлисалги лъун, мавлидал ахӀулеб хӀурматияб моцӀ. ХӀалкӀвараб табарругӀ муъминзабазул, мискин-факъирасе гьарзаял къоял. Гьудул-гьалмагъзаби цоцазда рихьун, цохӀо хъизан гӀадин гӀодор чӀолеб моцӀ. ГӀолилазда гьоркьоб рокьи-махӀаббат, рухӀанияб хӀалат цӀи гьабулеб моцӀ. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе, рачӀа, бусурбаби, бисмиллагь лъезин, баркат-рахӀматалъул аслулъун вугев гьесде салават битӀун сухӀбат гьабизин. Салават битӀарасе шафагӀат щолев ШафигӀ гьев вугелъул тӀалаб гьабизин, тӀолго гӀаламалъул аминги лъидал, аманилан ахӀун хӀелун гьаризин. Гьарун вачӀарасе кумек гьарзаяв Расуласда кверал цере ккун чӀезин, цере ккурал кверал нахъе чӀваларев нилъерго ХӀабибгун хурхен гьабизин. Гьесул нуранияб заталда цере хӀузуралдаги чӀун файиз босизин, хӀалкӀвараб куцалда магӀият гьабун, магӀнавияб сухӀбат камил гьабизин. Камалатал тӀокӀав гьадил умами мажлис берцинлъизе аскӀов ахӀизин, Аллагьас халкъалъе рахӀматлъун кьурав мукъиму суннати далиллъун кквезин. Далиллъун жив ккурал мекъса кколарев сахӀибул васила цеве тӀамизин, цеве жив тӀамурал пашманлъуларев ШафигӀгун рукӀине жигар бахъизин. Алжанал урхъарав сахӀибул буракъ, сидраталде щварав мигӀражалъул хан, женалгин инсазде витӀарав Расул, рохалил къо лъидал ниж къабул гьаре. РухӀ гьечӀеб махлукъат, жамадаталги дуй нугӀзаллъун чӀарав Халилур-РахӀман, мунагь-хатӀабазда даимлъаниги, дурго уммат лъидал рахӀму-цӀоб гьабе. ЦӀоб гьарун бачӀиндал гӀалхул ритӀучӀги рази гьабун нахъе битӀарав Карим, кигӀан адаб гьечӀел ниж ратаниги, назрат къотӀун тоге нижер алтӀафал. Аллагь вихьиялъе матӀу мун лъидал, матӀалибал нижер тӀурайзе гьаре, гьарун ахӀи байдал жаваб гьабизе гьал акърабазеги изну гьукъуге. Аллагь, дур ХӀабибгун данде гьарулеб давла-ризкъилъун кье муъминзабазе. Мун разиялщинал шайихзабазул шафагӀаталдасан махӀрум гьаруге. Амин, я Аллагь.